Stu roggiu va menz'ura nn'arrieri. Gino, m'u dici chi ura su? E chi voi? Un si po' dormiri nna sta casa, mi pigghiai stu roggiu a cucù, ta, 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 talìa lu televideo. Maria, chi sapuritu st'acidduzzu, aspetta, veni ccà, fatti tuccari, a mia mi piaci. Arrassati, pezz'i mmerda, non mi tuccari, u sai. Ti piaci l'acidduzzu, non mi tuccari, chi ti fazzu tantu. Non mi taliari cu ss'occhi tuoi, tu capissi, picchì pi mia ti nni po' turnari ddà, a piazza Sant'Oliva. Amunì, basta, amunì, Gino, veni, pigghiati u cafè. Talè, a mia, portaccillu tu, non ti siddiari. Sentu ciavuru di cafè. Ma chi è stu ciavuru? Ma comu ti fai stu Lavazza? Dammi u cafè, pezz'i mmerda. Comunque u Lavazza fa schifu, a prossima vota accatta lu cafè Kimbo. Un mi interessa nienti, a mia u Lavazza non mi piaci. Ma chi sta dicennu? Miriddu, u sta sintiennu st'aciddazzu? Eh, u ntisi, chi ci vo' fari? Certi voti u pigghiassi a corpi i lignu, u pigghiassi. U sai quantu mi nni pentivu quannu l'accattavu all'uccelleria, eh? C'è lu fangu. Comunque ssa bacchetta non funziona cchiù, Miriddu, talè. Tutti i tubaturi si rumpieru, u sai quantu m'ha arrivari l'acqua? Oh, Miriddu, aspetta ca nesciu, vi'. Havi tri misi ca non ti lavi, picchì non t'a fa' tagghiari l'acqua? Botta di sali, l'acqua. E comunque, Gino, tu cu mia accussì non ci abbabbiari, ricordati sempri ca sugnu cristianu ranni. Ma vai! Chi sta dicennu, Gino? M'ha' purtari rispettu! Ma levati r'avanzi! Ma viri un sotto i burdellu chi cumminavu. Ogni vota ca fazzu na magia sempri a stissa cosa. L'ha' finiri, cca Miriddu fa sempri dannu! Chi sonnu, appena havi a essiri i sei di la sira. Gino, vacci a leggiu cu sigaru. Gino, qualchi vota ci fai sulu un filu dannu, insana incinagghia. Accussì ti fazzu livari u vizziu na vota e pi sempri. Ah, ora viremu si m'ha' rumpiri i cabbasisi puru ccà. Mentri zuccari, cu fu? Un surci cunnutu, vatinni, via, via! Un ni pozzu cchiù, un ni pozzu cchiù, prima chi vidi, ora ti metti puru a fumari a pipa, l'ha' finiri! Un t'ha pariri mali, rapi anticchia a finestra, mi stai affumannu tuttu! Tu ci vo' pruvari? Ziu Miriddu, chi sta circannu? Sta circannu l'aereu quannu era Ora sbintricciatu il so picciriddu, è veru, Miriddu? Tu continua a studiari. E p'abbiriri siddu l'aereu funziona cchiù, havi 40 anni ca nun u pigghiu. Chi è scarica di batteria, u vitti nterra ss'aereu. Ti cariu nta l'acqua l'aereu. Oh, chi hai chi ridi? Chi ci ridi? Ora t'affucu ca manu, vai. Ma chi magu si', magu Miriddu? Nun t'a firi a pilotari l'aereu, ti cariu nterra. Chi mala fiura ci facissi r'avanzi u picciriddu. Si' pi persu, magu Miriddu. Talè unn'è l'aereu, talialu. Chi beddu, pari na navi.